यो मोबाइल तो खेले यो नाना। ने, अबे मूं जे तने कही रो, उरु तने केणो है नी बोली ने। हाँ। बोल, ए फॉर एप्पल। बोल, ए फॉर एप्पल। यूं नी केणो बोल ए फॉर एप्पल, खाली ए फॉर एप्पल केणो। यूं नी केणो के वो ए फॉर एप्पल, खाली ए फॉर एप्पल केणो। अरे बाबा, खाली माली ए फॉर एप्पल। खाली माली ए फॉर एप्पल। बी फॉर बिनानी सीमेंट। बी फॉर बिनानी सीमेंट। सी फॉर आपणे सीमेंट। सी फॉर सीमेंट। डी फॉर डंकी। डी फॉर टंकी। टंकी नी, डंकी। डी फॉर डंकी यानी गधा यानी कि तू। डी। हैं? मतलब डी फॉर डंकी। डी फॉर डंकी। ई, एफ फॉर आवश्यक अतरो हीज अबार। है नी? हाँ। है के? अबार अतरो हीज, बढ़िया भणनो आपणे अबार छोटी उमर थी। जय राम जी री अभिषेक भाई। अरे सुमित भाई, जय राम जी री, जय राम जी री, आया। अरे वाह यार। नाना, चलो पामणा रे धोक लागो। धोक लागो। ए तो, ए धोक लागे, इनको धोक लागे थारे। थने वणारे धोक लागणो। धोक दे वणारे। क्यां दूं, क्यां धोक देवा रो क्यां? धोक देवा रो क्यां, पग रेईज है नी, अटे यूं ही ने हाथ लगई ने यूं यूं करो, जे जे करो। जे जे करो, जे जे, जे जे कर लो आपणे। जे जे कर लो आपणे। ओ, धोक दी देवा रो, जे जे कर लो। यो केरे? यो केरे, यो आपणे। ए? अरे, आज मैं तो भूली गया, ऑफ सीजन में यो तो यो। हाँ, हाँ। हाँ, यो कोई टेम रो यो तो, वो आपणे छोटो बालक है के यो? हाँ, घणो मोटो वेई गयो यो। घणो मोटो तो वेई गयो नी, तो घणो मोटो नी के हाल तो, और शैतान घणो यो। ए? यो उबा मोरे लठ बतावे राते डेली। ए? घणो खतरनाक शैतान है तो कई, मजाका घणी करे। ए? हाँ। फोन। कई? फोन चलाऊं कई मूं वणारो, फोन चलई लूं। फोन नी चलाणो, बैठो चुपचाप, फोन चलाणो कोनी अबार। फोन चलाऊंगा, मूं चुपचाप बैठूंगा अभी। अरे लो, मारो फोन चला ले। अरे रेण दो सुमित भाई, थाणे मोबाइल में फंक्शन आउट कर देगा, घणो शैतान है। ए, कई करेगा थाणे के छोटो हाल तो यो। अरे घणो जाणे यो, रेवा दो फोन। अरे थोड़ी देर चलावेगा, साइड में बैठ जाएगा। वाह, चुपचाप बैठ रीजे, बैठ बैठ चलाय चुपचाप, है नी? हाँ। तो ये ज्यादा शैतानी नी करनी। तो सुमित भाई, हाँ। मने मालूम थी थे मेनारिया माय नी आई रिया वेगा, यानी मैं स्टेटस देखी ने थाणे फोन लगायो। ए। मैं क्यो के आपणे घरे आइने वेई निकळजो, कई नाराजगी वेई गई, आई ने हर बार। कोनी, कोनी, काई री नाराजगी यार। वो तो मैं क्यो अशो वे तो पता ही पड़े मारे। ए? बाकी वदी मजा का आपणे तो। हाँ। बिल्कुल, अई तो आया करनो, कदी भी आवो, अई तो आया करनो काई। बिल्कुल। हाँ। ई पया केरे आया रे, पया केरे आया खत्म। अरे अभिषेक भाई। हाँ। अरे यार, अने 20000 रुपया ट्रांसफर करी दा यार। कारी बात कर, 20000 रुपया ट्रांसफर करी दा, केरे करी दा ट्रांसफर? थाणे मोबाइल में करी दा। ए, मारो मोबाइल। अरे भाई। हैं? मतलब, अतरो जाणे तू मोबाइल में? घणो जाणे नी, है तो नाने भर दी। वण टेम मैं दुकान पे भी तो ट्रांसफर किया था। कण टेम? 5 रुपया ट्रांसफर किया था, मूं फुग्गा लायो तो वण टेम। थारी भाई। ये अने मोबाइल देणो बंद करनो पड़ेगा, पया उड़ई देगा कशा भी तो। अरे वाह, नाना मोटा मती वो, मूं थाणे पाछा ट्रांसफर कर दूं ये। नी, नी नकावेगा। हाँ, नकई, नकई बात। थाणो खातो बंद है। तो पछे पया आया कितर? आई तो जा, दूसी आड़ी ती आई जा, पर अबे अई ती नका नी गया, वो बैंक में जाइन तलाश करनी पड़ेगी। ओ बापो। अरे वाह बेटा। अरे टेंशन मत लो, मूं घर में लाइन 20000 रुपया देई दूं थाणे। हाँ। अच्छा बेईमानी करे है। अच्छा करे, मोबाइल मत दया करो, मतलब मोबाइल दूंगा अबे मोबाइल। नानाक मोटा थी, अतराक मोटा थी, ना अतरो शब्द आइने भमची नन में। कई जो बात मारा बेटा। हाँ, लाऊं मूं, घबरा मत, लाऊं पया। थान मान बैठ री जा अबे, अबार लाई दूं मूं जाइने। शैतान घणो है तू। चलो बेटा, कई भी धमाला नी करनी, मस्त्या नी करनी, केरे भी हामूं हामूं नी बोलनो है ने बेटा, आपणे समझदार निकळनो। हाँ। बिल्कुल, जे मूं समझदार हूं को नी, मारे को निकळनो, बिल्कुल समझदार। हाँ। हाँ। अप्पा गेंडो। क्यां, गेंडो क्यां रियो हो? है यां रियो। ए, वेंडा, गेंडो कोनी, तो अंकल जी है नी, वेंडा गेंडो कई रियो है? अरे कोनी गेंडो है, मोबाइल में आवे, मूं रोज देखूं। ए, मारो मोबाइल केक रो कर, थार पे मूं मोबाइल लेई लूं। हाँ, सुमित भाई नाराज वो मती, ओ के मोबाइल में चरकला चरकली देखे के? अणती कई रियो है, तो नाराज वो मती है नी? हाँ, वाह, कई बात नी। गेंडा। गेंडो कई, अंकल जी है, अंकल जी के। कोनी, गेंडा अंकल जी है। अरे सुमित अंकल जी नाम है, सुमित अंकल जी के। सुमित अंकल जी गेंडा है। गेंडो नी, अंकल जी केणो वणाने, हरकन हरके कई रियो है। अरे गेंडो है। अरे गेंडो नी है अभी। ये गेंडो नी है, बड़ा अंकल जी है अभी। बड़ा तो है, बड़ा ने तो गेंडो किया, वण में मूं सर्च करूं के बड़ो कुण तो गेंडो आवे। छोटा मोटा के कदी नी करे, नाराज वो मती सुमित भाई, तो नानो छोरो है के अणती केतो रे साल। गेंडा। ए, गेंडा। गेंडा अंकल जी। कई हुकम सा? हैं? मार बर्थडे आई रो नी। हाँ। बर्थडे पे होटल में चालांगा। होटल में? हाँ। हाँ, तो आपण पूछी लीजे। केक काटांगा ने बगे हवा बजा करांगा, ठीक है? Happy birthday to you. Happy birthday to dear. Happy birthday to you. हाँ भाई, काका भतीजा। ओ, डॉक्टर साहब, हैं? रामगिरी है। जय राम जी, जय राम जी, रमेश भाई। हाँ, बोलो, कई बात बुलायो तो मने? अरे, अरे, मार भतीजा टीको लगाई दो यार। अरे, भतीजा टीको वहाँ आंगनवाड़ी में नहीं लग रहा था? वहाँ बेंचिन पौतिन की दो यो नी। हैं? अरे, कई बात नहीं करे तो बोरो डारो दिख रही मने यो कई, बिल्कुल बोरो डारो सोरो है। पहले ती ही दानी बोरो है यो। कहाँ? नर्स री केटी पकड़ी लीदी अने। कई लेवा? अरे, नर्स है जो, ज्यूं पैदा हुयो के? हाँ। नर्स है उंदो टेरी दो टांगड़ा पकड़। अच्छा। जो यार इगो पे आई गयो जो वंडी केटी दबाई दी वंडी मगर। अरे भाई, इगो पे ले रही हर बात। अरे भाई, अरे। अरे, बेटा। ए, नाना सोरा है, कई है वहाँ थोड़ा छोटा सोरा, कई हमजी रा वहाँ। हाँ। काकी, आज मारे लाना यो गाना हुणाई रो यो। ए, गाना हुणाई रो नहीं है यो। बीमारी हुणाई रो के गाना हुणाई रो है कि? ए, इंडो ये तो। नटखट बिल्कुल। बोलो, कई नाम थारो? नाम कई है? टकलियो नाम मेरो। टकलियो? हाँ। क्यारे, टकलिया। अरे भाई, ए, दाढ़ी कई आई है ना, दाढ़ी कदी उगी? आ, साला, टीको लगानो का अब्बा लगे जा टीको अंडर है। हाँ। दवा नवन सब घर ती भरी लाया हूँ, कम्पलीट कई कई। आजा, आजा, आगे जाओ, आगे जाओ, चलो आगे आओ। हाँ। अरे बाजी थोड़ी बतानी कई आगे। हाँ। चलो, चलो, मैं देखो, हेवा रही की चरकली। मनी चरकली देखो, चिड़िया रही की, चिड़िया रानी, बड़ी सयानी। मैं देखो, चिड़िया देखो, एवड़ा, चिड़िया देखो, हेवा रही की चिड़िया। वहाँ, वहाँ ताइन देखिया हूँ, मेरे ताइन देखी लो, ताऊ कई चिड़िया है कि चरकली कई है। चरकली देखी कदी जिंदगी में, यहाँ कई काम करना है, यहाँ चरकली देखना है कई। अरे भाई। लगाओ न दड़िया, यो ऐसे ही झाड़ लगा जो अटे। अरे भाई, हम मुदी टीको लगा रही गई तो घणो घणो चार बार लगे। डरपे थोड़ी हो गई। वो तो भी मुंडो डाबजो अंडरो यानी रखाड़ो मुंडो। ये कई है कि इंजेक्शन देखीन डरपी जाई थोड़ा। ना, डाबजो, डाबजो, हाँ, डाबजो। रोवाला इता का पार वो। ये देखणो, ये देख। आहो, कीड़ी मरी गी, कीड़ी मरी गी। अरे कीड़ी मच्छर की अलग यो, यो पे करू ये अलग यो। हैं? इंजेक्शन मारे लगे ना दुखिया ना रो सबसे ज्यादा। थारी भाई है? घणो, घणो खतरनाक सोरो है नी यो तो, घणो खतरनाक, पहली बार देख रहा हूँ मैं जिंदगी में सोरो। पहलो अस्यो सोरो है यो जने इंजेक्शन लगायो अन रोयो कोनी कई। घणो हिम्मत वारो है नी। अरे भाई, अरे रोई रोई के ला रो रे? मारे कई लगायो, यहाँ कई लगायो मारे? अरे टीको लगा, टीको। ओ टीको यहाँ लगावे नी, यहाँ कई लगायो यो? ए मिंडा उवारो टीको कोनी, यो दूसरो टीको, घणी देर में ठिकाणो पड़्यो ना ने। हाँ थारी भाई, थारी। टीको कंकू को लगाणो तो के। अरे, अबे, हाँ बेटा, ओ, कंकूच लगा, उजो, उजो, कई, उजो, कई, कीड़ी थी, कीड़ी, कीड़ी मरी गी बात है, कीड़ी मरी गी, कीड़ी मरी, रोणो कोनी, रोणो। कीड़ी अबे मरी जाई चाट। कीड़ी मारी, कजरो कोई सोदू आदमी में जो मने कही। बुरो मानो मत, अक्षा बे। अरे, अरे, मन मालूम, नाना नाना सोरा करे ही तो, अरे, अरे, कई बात नहीं, नाना नाना सोरा है ना, ओ रोवे। बेटा, रोणो कोनी, कीड़ी काटी है, कीड़ी काटी, कई काटी, कीड़ी। रोणो कोनी बिल्कुल भी। कीड़ी खाई जा तो कई रोवा गई। अबे काटेगा कीड़ी तो। कई देर। ओ थारी भाई रे। कीड़ी को ए बेटा नी। यार! कीड़ी, अबे काटे। ए बेटा नी। कीड़ी तो अबे काटूंगा थाने। आयो मत यहाँ। क्या भाई हो? अक्षा भाई, क्या करे कीदा टीको लगा के? कीड़ी कटे रहा मुझे। कीड़ी कटे रहा। अबे काटेगा कीड़ी सही चाट। चालो, चालो धीरे-धीरे, धीरे-धीरे चालो। अबे कदी भी पिसाब आवे नी, तो पेला मुंडा ती बोली ने कही देनो कि पापा मने पिसाब आई रो, मु पजामो खोल दूं, ने पसे मूतनो है नी, पजामा आला नी करना, तू हमजदार है, अब तू मोटो हो गयो, तो पजामा में मूता हउ तो लागे, है नी? हाँ। ध्यान राखनो। हाँ। क्यारे, फेर मूती दो तू। तन बोलना रो मौको ही नहीं दे रहा, मन तो कहे कोनी। अरे मौको नहीं दे रहा, तो वहां तीस कहनो तो नी, मन पिसाब आई रो, ताकि मु पजामो खोल देतो ने पसे मूततो तू। हवेरा चार पजामा बदली दा थारा। हैं? ए, फेर पजामा बदली ना आना पड़ेगा अबे। चल। आई जाओ, आई जाओ, झड़प ती आई जाओ, चलो, चलो, समझदार, समझदार बेटा, चलो। हाँ, अबे एक बार और कही रो तने, पेशाब आवे, सुसु आवे, न्यू कही देनो, "पापा, मेरे सुसु आ रहा है", न्यू कही देनो, है नी? सुसु आई रो। सुसु आई रो, क्यां आई रो? वई गयो। थारी भाई, आ वई भी गयो हैंड टू हैंड? तने क्यो नी कि थोड़ी देर पेला केणो कि सुसु आई रो, थोड़ी देर पेला केणो सावे नी। अरे तो चुचू अबार आई रो तो थोड़ी देर पेला कस्तर कहूं। पसे बाद में नहीं वयो तो पेला ती कही दूं पसे। सही बात। 10 पजामा बदली दा थारा फेर रा। धोई धोई न थाकी ग्या पजामा। अब पजामा ही नी रिया कई। चल, फेर बदली ना आऊं। पेला ती कां देखी, अबार थोड़ी आई रो मने। पेला ती अबे ध्यान राखनो पड़ेगा, तू कणी भी टाइम मूत देगा कई। जो ही पिसाब आवेगा, हैंड टू हैंड पजामा खोलनो पड़ेगा थारो। अरे कागलो रही गयो? क्यां रही गयो, क्यां रही गयो? उड़ी गयो। अरे माँ। मुती दो फेर थे। हैं? फेर मुती दो। थने क्यो नी कि पिशाब आवा ती पेला केणो, मुता ती पेला, फेर मुती दो थे। अरे तो मु कागला री कही रो तो नी। अरे तो कागला री कई केणी पड़ी, पेला पिशाब री केणी सावे के? अरे तो पेला कागला री कहूं कि पिशाब करा री कहूं? अरे, कुदा, कुदा हवेरो पजामा आला कर रो। कतरा 50 एक पजामा बदली दा। हैं? कागला रो मु। नहीं जा, रो ना, उठ। नजर आई जा मती मारे। परेशान करी मेली दी। ए रुक, अबे रुक, ए थाई मार, ए रुक, ए नहीं जा मती, रुक।